Ka comunidad ka mülerkey kañpüle. Frente lago mülerkey kiñe ruka ka frente al volcán. Fey ti ruka nierkey, ti wentru nierkey epu pichikeche, kiñe wawa ka kiñe pichidomo, 12 tripantu nierkey, colegiotulerkey. Ti domo fey ruka kuyda niey, dewmayalküley ñi pichiche, ka ti wentru fey walfechalekerkey, petu walfechay. Feyti pichidomo puwtuy ruka mew, feyti ñi ñuke piaeyew, Lafken pingerkey tati pichidomo, Lafken. Amuaymi küchanentulmean pañu lago mu, wiñokünumeaymi. Esperawaiñ, almorsayaiñ trür, pingerkey. Ya, dijo, feman, y la cabra amurkey, lefi, kiñe külko pichike pañu yerkey. Petu küchamelu, fey ñamnagrumerkey. Después fey ti wentru akutuy, nentraypatuy ñi mansun, fey Lafken petu akulay colegio mu am? Akutuy, amuy Lafken chem mu, lago mu küchapañualu. Iney engu? Kisu. Chumngelu am kisu amurumey, kuñiwünngen tati? Wiñokünumean pi ngati. Ahí estaba, esperanierkey ñi ñawe ti wentru, ti domo. Arüf akulay ti pichidomo. Ti wentru fey amurkey. Lafken pimerkey. Lafken rüf pengengelay. Frente mew ti chem mu, lago mu mülerkey kiñe volcán. Fey ti pichike pañu ñi yel, Lafken ñi yel küchayam, wechurkey volcán mew, amuley kiñe kañ mu, ka tüfa mew, kangelu tüfa mew amurkey. Fey ti wentru mütrümi: Lafken, küpatunge Lafken. No, pengengelay Lafken. Ti wentru ngümawün akutuy ruka mu. Fey Lafken kay? Chumngelu mantafimi kisu? Wiñokünumean pi ngati. Ngelay. Ti wentru triparkey kintualu vecino ñi kelluaetew. Kintualu amuyngün, trewayeyngün, paliweyeyngün. Ngelay. Küpatuy ruka mu engün, ti wentru ngümapaturkey, rume duamkerkey ñi ñawe. Fey kiñe wentru feypirkey, tüyünga kiñe wentru, füta wentru, doy 100 tripantu niey, fey ta rume kimi. Nüngey volcán mu kam ti lago mu, pirkey. Refalte kintunieafimi, refalte kutrankayawimi, dew ñami tati, akurumetuay. 6 küyen mu, kiñe tripantu mu akurumetuay tami ñawe, kintuwekilifilmi. Ti wentru ngümakonkülekerkey, ngümakonkülekey ñi ñawe mu. Fey kintuwelafingün. Después, fey tripantu mu akurumetuy, metapüñeñküley. Lafken kiñe pichiche metaniey, kisu ka kiñe kangechi ropa tukuniey. Fey Lafken anta küpatuy? Lefingu, trafmefingu. Lafken, chew anta müleymi? Volcán mu tañi ngen tati, piki, fey mu ta müleken. Volcán tañi ñawe tati, ta pichi kona miyawülün, piki. Ay, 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 welu küpatuan. Ti wentru ayüwürkey, amurkey pueblo mu, ngillakamerkey ñi tukuael ñi ñawe. Akutulu fey tüfa yelmeeyu ropa, tukuaymi. Wüle, ya wüle tukuan. Ayüwürkey engün, ilorkey ufisa engün, vecino mütrümürkey engün, küpamün, akutuy Lafken, pingerkey. Tayüngün asawingün patio mew ürke. Fey tami ropa nga ngillalmeeyu tukulafimi? Wüle tukuafiñ. Ya, ya. Wünman mew fey puliwentu witrarkey ti wentru. Asawtukurkey, wekun kütralturkey. Ba, Lafken anta umawpey, küpatulay, pirkey. Trepelmefe, pirkey ti wentru, feypifi ñi domo. Amuy, ngelay Lafken. Kiñe ventana mülerkey, feymew triparkey. Amutuy Lafken ñi püñeñ engu. Akutulu Lafken, fey ti domo meta tüfey ti pichiche. Oy, challwa namuntulerkey, challwa namuntulerkey, challwa namuntulerkey, le dijeron la guagua. Feypikilfe, no, pirkey Lafken, feypikünufilnge, illkuafuy ti ngenngelu. Ti pichiche fey challwa namuntulerkey. Ya, fey puwela fengen. Re challwa ikerkey ti pichiche. Fey mo fey wiñolay ti chem Lafken. Lafken anta chew amutuy? Lafken, Lafken, ta listo l'asao, pirkey, kiñe wingka mülerkey. Ngelay Lafken, ngelay. Chew cham amutuy? Fey después ti wentru ngen ñawe pewmarkey. Chachay, küpatun ngati, yemengetun. Ka küpayan wüla. Avisapapeeyu mülealu mafün, kulliñ küpayalu, ngila rupayalu chem mew, lewfü mu. Esperaniemuaiñ feychi antü, feychi hora. Ya, pirkey. Trapümcherkey vecindario Lafken ñi chaw. Fey akupayngün chem mo, lago mo esperayafiyiñ. Nunca akulay, akulay Lafken. Ba, akulay, chumngelu, feychi hora pingen nga, akulay, no. Kangelu fey, doy nawiyiñ, doy inaltu chem, lago mu. Doy inaltu nawingün, lawülerkey ti pescado, miles de pescado mülerkey. Fey ürke tati kulliñ küpali mafal, fey ti vecino kom yeturkey, carreta mew yepayngün, yepay ti challwa, fütrake challwa, tüfarke tati mafün pingen, fütra challwatuyngün, fütra iyngün. Fey ti ka pewmarkey ti ini ti wentru: moyma ütrüfentulayafimün ti foro challwa, kütraltunieafimün, trewa moyma elulayafimün, kom kütraltuafimün ti foro challwa. Feymew fey ayüway ti ngenngelu, pirkey. Fey fütra iyngün challwa, nganfiyngün itrokom mülelu, feymu iyngün ti pu Lafken ñi pu che. Ti wentru fey ayüwürkey, mülepatuy ñi ñawe, pirkey. Después, epe aflu mu, ñamnagfemtuy Lafken, wünelu mu amutuy, ngewetulay. Ti pu che mülelu, fey Lafken am kay nga? Lafken, küpatunge Lafken, ngelay Lafken. Amutuy Lafken, fey ti pu che fey kom ngümarkeyngün, Lafken amutuy, chumül chi küpayalu. Fey mu müleputupeturkelay chem mu, volcán mu, pirkeyngün.